गौर संगो। ओय। वाय बिते नन्ने चोड़ा रोटा तावा सुत्तो नानी। वांतोनु। अंदल वातोनु। मंताई बतांकी इंता इंजेरु। मंतोनु। भीम बाई बतांकी इंता इंजेरु नन्ना वातोनु। नसेम सेल्ले। मंतोनु, मंतोनु नसेम गी बती। नीके गौर संगोन गा दाका इत्तोनु। नसेम ओय? ओ। नसेमुन लासिन वातोन। ओ कांडिरकुन तरैते मरुंगसिन वातेर दरे। हाँ। अदेन लासिन नसेम पहजले बै तलापु मावा तोलेता। ओ, ओ। बानोई बेंदलोई वाती। वातोने मंताई बतांकी इंताई गौर संगो इंजेरु वातोनु। बता की का? इसारी बारे चोको लागो संगो। चोको लागो। हानो। वो। हाँ, बता मीरसी मता। हाँ। साड़े मारी राके सोड़ीते। सिरपुरा बेके। हाँ। चोको लागो। हानो। वो। मागे बोरे हेलेर। नसेम तत्ती रा भीमराव इत्तोन। हाँ। सेले वो। साई गौर संगोन गा दाका। हाँ। इच्चुर सियर, इयर वा। वा, मंता नागी अंटी तरितोन तंग मरी। नानी तत्तुरी। तत्तुरी। गोल तला पासकी कारेसी, बाई पारेसी। इंगे मा काद अलवटा तकी। ओ। आनकीने। वांताई तलाप ते, हेले। वांताई। ओ, वो। गौर संगा मंदार इत्तोन। ओ, ओके। इच्चो। ऊत काजे। ऊत। इदे, नीकिच्चो। नाक ते बात तला रेकता। तला रेकता संगोई। ओ। बस्केडल जा। नीने डॉक्टर तोनीते, डॉक्टर मुक्तर मनी रा तमरी, इत्तोर। आन गाय। ओ। ओ, वीरी ने पोदली मरंगान तेरे बता। मावा बच्चोर गिरे। ओ, नेरे। तोता मजे माटीन तिंजी। ओ। ओ, इंकेडा जरा जीवन मते। खूब लुसा लुसा अंताय। मा कोरियाड़ गिरा हने। मा तो बेहते मीरसी दे दो वो। ए। भीमराव सोड़ीतरु, आ दे दो वो। ए। आजुनु। बता वे मड़िंके वे हवाई। कोरियाड़ चकट किंता काई? बता वेहतेके रोते जातू। वेह वेकिंगे बता। मीगा बा नाने। हाँ। मा, मांजी मांजी बतल रो तेरा तने इमान तो वो नेरंडा नी हुई। गुल बेला जला या तो मंता गा, मंता। ए। तरकाले। हानो। नन बेह के तन बेर तंग मरिन सोने नेंगरा इत्तन। अदि कोरियाड़ अंटी नेरंडा गुस्ताई। हाँ, हाँ। आकड़ा टेंड वाले जरे नी वाड़ता। हानो, तेरा तिरसा। तेरा तुम गा। तेरा तुम। बगा तेरा तिरसानो? इन मावूर गन तेरा तुम। हानो। हाँ, हाँ। अदे इंतनो, बोर मावो तंग मरी दांतो वांतो बतिच्चु नेंगांती की सेल रा इंतनो। मावुड़ रा, ये ममोड़ गुल चुडू मनेको दोस्तान। जवान मनेते गुल नमड़ मावा मत्ता। ए। ये वे हांतन की गुल के हांतन ए। तंग मरी हो। या तो वो और बगल ननगे भीमरावन सनरा। हाँ। जरा वाटे होने ने मंताई सेलेयो। ओ। इत्तने संगु मंता यो। ओ, इन वाले। कटड़ो हो जाता टिंगे, कागू तोले बै मतड़ू, संगु। ओ, ते पाटा वेसुड़ी इंके बारी संगु वायो। वायो। गुल बारी मा संगु। वाले इंक पेसियो। बतांगे उत्तम, बतांगे जरा यो, इत्तना ता ते जिंके डा